Mit modana. Meram tem tige. Ya. E kara de kan tagu kala pe di soa. E kara de kan. Ya. Aha, ya. Thank you.